Къамел ду, устаз къамел деш волчуна деш. И къамел деш вола саг цхьа муха-муха а вола саг вац, иза ша оцу лар чу лаьтташ саг ву, и къамел деш вола саг Илес. Цо до къамел. Дала овлияийн синош кхоьллинчу хенахь, ша овлияийн синош иштта могӀарш а дина дӀахӀиттина хилла бах овлияийн синош. Оцу овлияийн синошка хаттар де аьлла бах Дала Жабраиле. Жабраил, и овлияийн синош долчу а гӀой, оцу овлияийн мажлисте а гӀой, оцу овлияашка ша до алий, кхо хаттар дӀаделла, Жабраил, аьлла бах Дала. Хьалхара долу хаттар делахь, Жабраил, Ӏуьйранца же ваха араваьлла волчу жаӀун гуш, шена ца гуш дерг хӀун ду боху ша алий, хаттар делахь. ШолгӀа хаттар делахь, Жабраил, Ӏуьйранна бежа ваха араваьлла волчу бежаӀун гуш, шена ца гуш дерг хӀун ду боху ша алий, хаттар делахь. КхоалгӀа хаттар делахь, Жабраил, дуьненан паччахьна ган а гуш, шена ган а ца гуш дерг хӀун ду алий, хаттар делахь аьлла. Жабраил дахара бах овлияаш гулбеллачу овлияийн диване, овлияийн мажлисте а дахана, ассаламу Ӏалайкум, хӀай Делан овлияаш, Дала салам-маршалла даийти шуьга, Дала кхо хаттар доуьйту шуьга аьлла бах Жабраил малико. Ӏуьйранна же ваха араваьлла волчу жаӀун ган а гуш, шена ца гуш дерг хӀун ду боху Дала. Ӏуьйранна бежа ваха араваьлла волчу бежаӀун ган а гуш, шена ца гуш дерг хӀун ду боху Дала. Дуьненан паччахьна ган а гуш, шена ца гуш дерг хӀун ду боху Дала аьлла, и кхо хаттар Жабраил дӀадиша, оцу овлияийн барт хилла хиллера бах, цига гулбелла хилла болчу овлияийн, баккхийчу овлияийн, вовшийн дага а бевлла, кхуьнниг а халхош верг Дела хилча, Далла ца гуш, Далла ца хууш хӀума хила йиш йолуш дац, Далла ца гуш дерг цхьанне ган йиш яц аьлла, и жоп делла хиллера бах царна. И жоп эцна Жабраил Далла дуьхьал даха тоделира бах, тӀаккха оцу овлияийн синош юкъахь, дӀо тӀехьа цхьа миска са хьан билгал а даьлла, Жабраил, аьллера бах оцу сино. Жабраил, собар де ахь, оцу овлияашна хьалха а ваьлла, кхана хьалхара жоп дала гӀиллакхах ца хеташ сецаш вара ша. ТӀаккха жоп доцуш хьо Далла дуьхьал дахийта бехке хеташ шена, Жабраил. Ахь алахь, Жабраил, вай Делига, аьлла бах, ша лур ду хьуна цунна жоп аьлла. Ахь алахь, Жабраил, вай Делига, аьлла бах, Ӏуьйранна же ваха араваьлла волчу жаӀун ша санна волу жаӀу го алахь. Ӏуьйранца бежа ваха араваьлла волчу бежаӀун ша санна волу бежаӀу го алахь. Дуьненан паччахьан кхечу пачхьалкхе ваха ша санна волу паччахь го алахь. Хьо санна волу паччахь хьайна кхин гур воцуш, хьо санна верг хила йиш йоцуш, даимана а цхьаъ хилла, даимана а тӀаьхьавуьсур волу, къинхетаме волу Дела хьо ву бах алахь, Жабраил, аьлла. ТӀаккха Делан вели са хиллера бах иза, и билгалдаьлла хилла долу са. Цо и къамел дӀахӀиттира бах, тӀаккха Жабраил Далла дуьхьал а дахана, я Рабби, хьо веза волу Дела, иштта оцу овлияийн синош юкъахь билгалдаьлла цхьана мискачу сино хӀара жоп делла шена аьлла, цо и жоп дӀакховдийча, Дала аьлла бах, деррига а шена дика хууш волчу Дала, Жабраил, аьлла бах Дала. Ша хьо жоп оьшуш дахийтина дацара цу овлияийн диване. Ша азаллехь дуьйна шен вели а вина, шен элчан варас а вина, Ӏалам устаз а вина, ша кечвина волу шен вели оцу овлияийн синошна гучуваккха дахийтина дара ша хьо аьлла, Дала аьлла хиллера Жабраил малике аьлла. Иштта и къамел дара-кх оцу дикачу наха.